Pasko! Adi 50. Adi. Oh. Thank you, thank you. Ang babarat ninyo, thank you. Pistihiya. Ang taga ko pan 50 pati termos, ang babarat pa. Ubuson ko dinhi nga balay pamasko. Ngatanan. Damo na tak pinaskuhan, adin luwag. May dako. Adin buno naghatag. Adin. Uy, tsinelas. Mga buotan gud mga tawo dinhi. Damo it nahatag hin mga pinaskuhan. Damo na tak kwarta. Kadamo-damo na. Adi kidi. Ada na ta kay babaye dinhi, manhatag pa. Maupay! Maupay na Pasko! Damo na tak pinaskuhan. Maupay na Pasko! Maupay man. Sige, kanta-kanta yan, maupay. Ah, sige, sige. Pasko! Pasko! Pasko na naman muli, ang pag-ibig siya naghari. Tingle bell, tingle bell, tingle bell daw, hey, hey! Maupay nga Pasko, ma'am! Okay, adin 50. Salamat! Wala pa nga ining kalo. Oy, oy, damo nga sige. Damo nga salamat, ma'am. Makadi ako. O, sige, hinay. Thank you. Ang mabait nimo, thank you. Hinay. Mabuotan gud dinhi it mga tawo. Naghatag pa hin 50, naghatag pa kalo. Adi la ta kay na kan pare, ambot kun may kwarta na hi Pare Jun-Jun. Adi, yun ko. Adi la ta kay na dinhi kan pare. Kadamo tak pinaskuhan pa inta kun dako it hatag yana. Huh! Tingle bell, tingle bell, tingle bell the way. Pasko na naman, okay tuloy ng araw. Paskong nagdaan, Pasko. Sige, kanta mo, usa pa. Ha, usa pa? Oo. An Pasko an sumapit. Gisi an akon silupe. Pasko. Adi 50. Are. Oh. Amo la ini nga piste ka. Anay, adi pan termos. Aw. Anay. Kakagaramo na sa mga pinaskuhan. Yeah. Salamat. Thank you, thank you. Ang babarat ninyo. Thank you. Pistihiya. Ang taga ko pan 50 pati termos. Ang babarat pa. Ano gini maghuhulat hin sarakyan, mauli na ako. Buwas liwat. Ano lagi pag-ingon nga banda, pero ngadto ako. Kadamo na pinaskuhan. Okay, kun may maagi nga sarakyan, mauli na ako. Huh, kadamo tak dara, malilipay gud tak pamilya. Adi ko di, may didi, motor na pila.